Kitabu cha Isaya, mryango wa 28. Israeli indamanya yenye. Mstari wa kwanza. Shauriye wo mudzi wa Samaria urio dzulu za dete ra mutsanga wa nguvu here taji, ndo mudzi urio arevi a Israeli manadzionyera. Ela ngumaye indanyauka na kwangamika here luwa. Lola, Bwana ana mut'u mumwenga mwenye wadimi na nguvu, andaigwaga yo ntsi kwa nguvu, here luvutho lwa vula ya mawe, luvutho lwanongalo lwa madzi manji gamwagikago. Samaria, mudzi ambao arevi a Israeli manadzionyera undazhogwa-zhogwa. Samaria, uryahu mudzi urio here luwa ridzo, urio dzulu za dete ra mutsanga wa nguvu, undangamizwa here malumbuko ga tini. Mut'u nikuzona, akazihuta, akazirya. Siku iyo Bwana wa majeshi andakala here taji ya nguma, na kiremba cha udzo kwa at'ue mariosala. Naye andaap'a alamuli roho ya kulazha hukumu ya hachi, na kuangiza nguvu aryahu maheherao wo mudzi. Hatha alombi na manabii manashuka-shuka kwa kunwa divai. Madzahalwa-halwa ni uchi, manamboza maono ga ulongo na kulazha hukumu isiyokala ya hachi. Meza zosi zi thele mahahika, na k'ahana hasafi hatha hamwenga. Andamufundisha maarifa h'ani? Wo ujumbewe andamweleza h'ani? Vidze andaambira ana mariorichiswa kuamwa? Kwani ni amuri dzulu za amuri, amuri dzulu za amuri, kanuni dzulu za kanuni, kanuni dzulu za kanuni, hano vichache harya vichache. Bai andanena na at'u aa kukirira na luga za kivyomo na kwa kuguma-guma. Ao waambira kukala, haha ndo hat'u ha kuoya, madziotsoka ni maoye haha, haha ndo hat'u ha kuburudika, ela k'amasikire bule. Kwa vizho bai, neno ra Bwana kwao rindakala amuri dzulu za amuri, amuri dzulu za amuri, kanuni dzulu za kanuni, kanuni dzulu za kanuni, hano vichache na harya vichache, ili mende na magwe na kwa kogo, mabandwe ni magwirwe ni muhambo na mahalwe mateka. Bai sirikizani neno ra Bwana henu at'u a kavudhe muthawalao at'u a Jerusalemu. Munadzionya na kwamba, fudzaika kilagane na kifa, fudzapatana na kuzimu. Pigo bomu rikiraho, k'arindafugut'a. Kwani fudzauhenda ulongo ukale chimbiriro yehu na ukengi ukale hat'u hehu ha kuzama. Kwa ut'u uwo, Bwana Mulungu anamba vivi, lola, naika iwe ra musinji ko Sayuni, iwe rirojezwa, iwe ra p'embeni, renye thamani kwa musinji imara. Ye akuluhiraye k'andagwirwa ni woga bule, nami nindahumira hukumu ya hachi here kipimo, na hachi ikale kabiro. Mvula ya mawe indashera ulongo, ambao ndo chimbiro yenu, na mretho undanonga-nonga ho hat'u henu ha kudzifitsa. Kilagane chenu muricholagana na kifa kindabandika, na mapatano genu na kuzimu gandafutwa. Pigo bomu rindihokudza rindamupiga rimugwage, kila wakathi rindihokudza rindamuhala. Rindakira madzacha, mutsana na usiku, na kuko kuelewa ujumbe uu kundakala kunagosha. Mundakala here mut'u adzigolozaye kwenye kitanda kifuti zhomu, na kudzifinikira shuka futi iriyo k'aimuthosha, kwani Bwana andarungarara here arizhorungarara murima wa Perazimu. Andatsukirwa here arizhohenda kahi za dete ra Gibeoni, ili ahende kazi ya kwangalaza. Vikara, musihende kavudhe bule, sedze adhabu yenu ikakala mbii-mbii zaidhi. Mana Bwana wa majeshi adzakusudia kuhukumu dhunia yosi, na andahenda vizho. Vikara, hegani masikiro, sirikizani gaga niganenago. Vidze mut'u arimaye ni kurima kwenda-kwenda? Vidze ni kuenderera kusumbula na kubanda-banda go magandalawe kwenda-kwenda? Hatha amarigize kuutandaza wo mutsanga, ye ni kumwaga-mwaga kunde na jira. Kidza ni kulaya ngano na mere msithari hat'u hafahao, na kusemeti mo k'anda-k'anda za munda? Mana Mulungu anamufundisha na kumulagiza t'ot'ot'o, kwani kunde k'azipigwa na muthaimbo. Hedu jira kupigwa kwa kuzhogwa-zhogwa na gurudhumo ra gari ra ng'ombe, ela kunde ni kupigwa na mudhath'a, na jira zikapigwa na lufiho. Ngano ya mukahe ni kusagwa, k'aisorwa kwenda-kwenda bila mwisho. Naidzo mut'u ni kurisukuma ro gurudhumu ra farasi dzuluze, farasi k'amaisaga bule. Ut'u uu nao unambola kwa Bwana wa majeshi, ariye ni muadhi wa ajabu, akiraye at'u osi kwa ulachu.